Nah, Nah, Mas Deo benar. Ya, kan, kan, kan. Alhamdulillah, akhirnya nyampe juga ke Evan. Wali telepon. Alae, Bapak ma telepon. Alae, telepon. Halo, assalamualaikum, Pak. Alhamdulillah itu. Oh, iyo, iyo ta, Pak. Astagfirullahaladzim. Iyo, iyo. Iyo, iyo, mada ma dula. Mada ma dula ke, Om. Iyora, iyo, iyo. Iyo, ngena, Pa, yo? Ngena, ngena, ngena. Halo, kone sudah lalo. Ya, assalamualaikum. Kone di rawi. Ya, ma dula, wara ma penting. Tunggu aja ini. Ini. Ini ada lo kebunnya? Ya, oke lah, Bang. Kita ngikut kantor. Oke, siap. Alhamdulillah. Jaga barang. Jaga barang, yo. Iya kah? Iya. Sadom deu we. Iya kah? Iya. Ira, ngacau ku maru ha, mai ku dumena wali ne. Ina doka ma lai wali. Kauna jaga barang. Kombi ake maru wali, mbali sato'i wali. Sudah senang, guys, kok. Lo sena deu. Ndai ke ta mai ta jili ba sampe di aka. Di deh. I mai ede. Dera, dera. Dera. Mau oke. Kuah. Warna oi moti. Kuah. Wah, buka lalo. Satu, dua, tiga. Mai jaga mena wa'u e. Nane lalo ta. Aman, aman, aman. Foto, foto ndai. Kita foto-foto dulu. Foto ya, Bung Saru. Iya, Bang. Bung Saru, foto. Mau doang ya? Monggo. Baiklah, foto dari doang ya? Hah? Foto? Iya. HP nahu wa'u lobe si. Kani HP ndai ni. Be, HP ndai ni. Kai HP ndai e. Tuh, dena. Ini wara HP. Wara presiden. Oke, Bung Saru. Mana ke TH? Kalau ke TH. Bune si lao ndai, bune lao kau jaga ndai, bune. Ti itam doho kompe HP ke. Doho poam ha we. Biar kau jaga ndai, Bung Saru e, bune si lao ndai me. Ya, ringa kau e, kau jaga. Lima pingak. Ayo balone, Bung Saru. Nah, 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 nah. Is, 3.000. Cocok ndede. Ta ke mbe wi'i ke ndai ndede re, wi'i lo jam ke. HP nggali ndai re, gua kena ndai ke, ke HP re. Oi, Saru e, foto HP re. Tiwara, oke. Nih. Tiwarana HP e. Bune si lao ndai me. Bau si. Na HP nggali ndai re. Au si ne'e ndai,